Tommin lambi'i katiumbaran, tommin tete katollongan. Tangi'i, tangi'i, tete lambi'i ma'limbongan taratu. Ta'demo tampana ambe'e, passiruan nama'dadi. Dipaturu-turu to mamma'mi dao te bangunan banua, diparo're to matindo dao te limbu balana tana nasamba. E pamadatu diong te tarampak didarandang palelean. Belanna inang to diannankomi kamu kada, inang to dipalumpunnikomi kamu bisara. To ditammankomi kamu ulelean, to dilea-leankomi bisara, jomai nene'mi ponene', to dolomi potodolo. Lindomi ia pole sanda lindona, tikillangmi pole batu rupanna, te mai pantaranakna tongkonan panglolloan esungan to dolo dipotodolo. Kumua moiraka nalosarra te totemo kulla sipanga-panga. Makamban sara jolo batang dikalemi, manimpa-manimpa tongan pempatuan dio tondon to batangmi. Apa to maluangan kamu batu ba'tengmi, masindun karangan pa'inaanta, maloga penggirikanta, tamanarang pole ia ma'pasipiak tallang, tapande pole ma'pasisese arrusan, tengka tama te kamarintinan, mengkara'pa tama te kamadandenan, rampo tumangi' sola to tu tumangi' tu'tunki' retteng dusen, sola inde to nalambi' retteng dusen. Makalima'naraka tongtong dukakomi unnalloni mamma' kada nene'mi, umpetindoi bisaranna to dolomi potodolo, umpolambanan rara makamban, umpaorongan buku tang sipeaderan. Makalima'naraka tongtongkomi duka ungkasuri datu te mai aluk mangka natengko Puang Matua dao tangngana langi' allo angina. Ra'dan dukakomi ungkatumpak ampu lembangi te mai sangka' mangka napamangka salaga to kaubanan dao panglisuanna batara kulla mangka dipelendu. Belanna dadimo buanna te mai rampanan kapa', kombongmo ta'binna pa'sullean allo, napomakambanmo takinan pia, napomabidanganmo te mai semberan lotong ulu, ke te manikta tengka tama te kamarintinan, mengkara'pa tama te kamadandenan. Batang-batang dikaleta na digente' pangngala' tamman, tondon to batangta na disa'bu' kurra manapa' sanga dianna lili'. Lolo rangka'na sola ta'bi tarunona nenne' disape lako ba'bana lembang, ke kakei matallo matampu' lan te lili'na padang di Sangalla'. Paka-pakanna angganna salu rara salu buku to tiumba' to daya tondok ditetukka'pa, daenan ditetuk sigannaran. Tondok Napatasik daenanna Langkan Barani, tondok Napong Parondan daenanna Sane' Bulu Tedong. Padang dipopalisunna umbu' Toraja Utara, dipamerrinna tallo ulu gayangna padang di Lepongan Bulan. Tonna dipa'due bure mayang Lepongan Bulan, tonna disia-siarrusan pandan Matarik Allo. Makalima'naraka tiumba' duka batu rupanna pantarisan makaraengna, te mai pantaranakna ma'dika matasak, panglolloanna ampu lembang makaraeng. To umpolalan-lalanna Bulawan Tasak, to umpolamban-lambananna Nane' Tangkarauan, to umpentonganni papa mawa'na Datu Matampu', umpelalondonni sane' kandaurena Karaeng Kalambunan. Kapu' masero pindan, kapu' ma'lum pagunggunan, kapu' pa'tombong to ulunna salu, panampa tombongna pura-pura. Situang asang kago' dikiring kallang, pakarunting to duri situang atangge pandana-dana. Lantarimari mataru sina nene' dia mapanda to nipu tau dina. Bahwa irisan-irisan pinang, putihnya kapur, simbol kebesaran masyarakat adat Toraja. Berjumpa sahabat, kerabat, handai taulan dalam pernyataan duka cita yang mendalam. Seluruh persahabatan ini, seluruh silaturahmi ini akan terukir indah di lubuk hati yang paling dalam, menjadi warisan abadi sepanjang masa, menjadi jembatan memupuk tali persaudaraan, menjadi jembatan mengutas tali silaturahmi. Walau nanti kita berpisah jauh, terhalang gunung yang tinggi, terbentang lautan luas, menggapai segala harapan, menggapai segala impian. Sampakna pangan, kusampakna paraya, kusapanna madarinding dio tondon to batangta. La kutole mekatabe' rokko te panglisuanna te kamarintinan. Mesiman penduan tole rokko te tandan karuanna kamadandenan. Metabe' suleng karara'na, mesiman isungan makaraengna, angga to mendate massalialang bintin dao te ma'kambono sane' dao te pani to disembang dao landa siayoka. Ondongraka rokko suleng karara'na, angganna salu rara, salu buku tu manda'pa suleng karara'na, bintin pariwan malambi'na. Diong te balaran ampa'na kamarintinan, diong te rante antuyunna kamadandenan, lan te lantang karampoan bo'yo kaisungan to mata'ka bubua tabe'. Umbai messio, sio paduka la'bu'ta menna'pa di te nindota. Tang matareke tannun pakamarintinan, tang masese balida pakamadandenan. Apa inang susimo duka kelanganki' rundunan bulo, itu ia mai ada'na rampe matampu'. Kerekeki' untete malawangan itu mai sangka'na katampuranna, masiang masio diong te ma'allo totemo, diong te kulla to marassa. Tontongki' la sisonda langngan la umbatingi, ra'dangki' la sisolong inde te mario. Ta mangka siamo sitiro lindo ta ma'rapu tallang, diong kapuran pangan ukuki' simanta perupa angga to ma'kaponannao diong belang barang bolu. Makalima'na ta mangka duka natarana inde wai napong mula tau, yombo di batu pirri kalo lemban di batara. Tu mangka nasarong pindan temai mananni indo' lan te tangngana tondok, temai to mangka munaria kada situru'. PKK sa'buran malutena. Nalambi'mi pole tandan allukna, nadatu'mi kulla' kasidollokanna. Kilalanganomo sanglo eran kami to pa'sumbungan puduk. Kilaindekkomo sangente' na pelalan kami to pa'upuran pa'ulelean. Tontong la ma'gamara gandang dao mai tongkonan kada. Ra'dan la ma'pindan kumarissing dao te panitona pa'ulelean kumua tabe'. Torro tang palambi' ia mani kada sangbuku ia mai to ma'rapu tallang unnisung, tang padete' mani sangpatikan nabisara jomai makalima' nangka to ma'kaponannao. Torro tang langnganni mani mitimba tang ponno burana tadang sappa. Kendeki mani misio tang lempan kalilingna loleran mambua tasak. Ba'tu tang unnissa ia mani tangngana ampa' sorangan wai nassu. Tang untandai ia mani toding bulanni ramteang tuyu inde sakke di pamatana. Undinna ia mani kipadolo, na dolona mai kipaundi. Milangngammo maliong ba'teng, mikendekmo rosso inaa. Tang sulemo mpokinalloi lalan lako ongan di banuanta, tang mamma'mo nakundung, tang tindomo nakalubamban, napomasakka'mi buttunna mali'. Apa ke kutiro-tiro kami duka mati', ke kupata'pai mata. Kamu-kamu pantaranakna pande paliu pangaloloanna ta'dung kaissana. Malongan ia batu ba'teng, ta masindung karangan pa'inaanta. Maloga' penggirikanta. Nakita mora ma'pasipatu tana' dio batang dikaleta, ma'pasidundu katonan dio tondon to batangta, nasumpu lolokna kamarintinan, upu' pendunan na kamadandena. Mintu'na katang palambiran, mintu'na katang maupuran. Lempan lako batang dikaleta lan tena luo masambu rarukna pata di bolong. La tapalangngan malangka'na buntu katang palambiran. La dipatuara riki la bunna tanete temai katang maupuran, den naupa' dipoupa', paraya dipoparaya. Nairi' angin tama tangngana tasik, nasimboi darinding tama panglisuanna bombang sirarian, narokko mandalanna liku, naipinni batu mapipang, nadiong tama pundiu-diu. Na la membua kada balo, tapobalo sola nasang, parayangta mairi'. Ta susi tonna nene'ta ten to turan to dolota. Tonna dipabendan pasa' bongi, tonna dipatunannang tammuan dipamalinding. Tonna kombong kalua' padang disarira. Tonna tinimbu malambe' pata' padang. Na dinando lalanni mai pokki'na pong manapa' ilan padang dise'seng. Na ditina' bamba kollongna, anna membatu atena. Ungkutu'i kada situru'na lepongan bulan kumua, bisa kada dipotuo, pantan kada dipomate. Sampa' batingkimo tondok pangngo' tonan marioki. Ke kalando ia mani pesalunna katongkonan, na lenda pesalu randan dipudukku, la kukua tang metiro raka mai, tang ta'pa raka matammi. Pia-pia padangku, baritti pakkombong garagangku, tangngaku rampunna kada, tangngaku kaopenanna bisara, tannia na taruku bulanna pare-pare nangka. Tang tenna tura-turi ia nabati ipassa sarang tuyu, ia dikka' te akunna, te kale misa-misangku, londong kalao-laona' dikka', muane kasalong-salongna', to mase-mase dikka' indo'ku, to natondon rio-rio. Tabe'. Tapatanan talinga duanta. Tapalidan le maya-maya suling sayo kata kulangan lau tandangan gayang sangara'mi dao mai tongkonan kada. Kulaindek lampatoko siki ulawan temi pa'gantanan ulawammi. Dao te panitona pa'ulelean tanda manassana. Diona katongkonanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Denda. Katongkonan kamarintinanna keluarga si Nenek Denda Suaya. Rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna si Nenek Meti. Nenekna Meti inde Suaya, rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna Ayub, Ayub Solo Rantepao, rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna Papa' Sindi, Papa'na Sindi Milan BTP, rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna Nenek Sindi, Nenekna Sindi Milan BTP, rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Set, keluarga si Nenek Set Sarapung, rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga bati' Nenek Ani, keluarga bati' Nenek Ani inde Suaya, rampo ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna si Nenek Adi, Nenekna Adi inde Suaya, rampo ma'tanggian suru'. Mintu'na to, mintu'na salu rara salu buku rampo pulang badan ramakamba numpaurokan pukutang sijeleran tuntun ma'tanggian suru'. Lomba tarruki katongkonan to ma'tolong passurung kamarintinan. Lendekimo namarinting, lantang nomor 22 sitarru' lantang nomor 27. 23 sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna Bapak Gebi, sia Bapakna Gebi Sarapung. Rampo tongkon mempatu mali' totun kaboro' lako nenekna Julian. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Rini, Mamana Rini Sigra. Rampo tongkon mempatu lako nenekna Julian. Katongkonan kamarintinanna Mama Sande, Mamana Sande jong mai Tapparan. Rampo tongkon mempatu lako nenekna Julian. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Sane Ente. Keluarga almarhum Sane Ente, bati' nene'na, bati' Sane Ente, dio mai Lobe. Rampo tongkon mempatu lako nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna sia nene' Pedi, nene'na Pedi Lobe. Rampo tongkon mempatu lako nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna Jenus, Jenus Sarapung. Rampo tongkon mempatu lako nene'na Julian. Katongkonan kamarintinanna Bapak Wandi, bapakna Wandi Sarapung. Rampo tongkon mempatu lako sia nene'na Julian. Mintu'na to, mintu'na rombongan. Rampo tongkon mempatu mali' tutun kaboro' lako sia nene'na Julian. Lumba tarru'ki' katongkonanta ma'tolong passurung kamarintinan. La mentamaki' lantang 23 sitarru' lantang 27. Sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Pendeta Yahya Bong. Keluarga almarhum Pendeta Yahya Bong jong mai Palopo. Rampo tongkon mempatu lako sia nene'na Julian. Lumba tarru'ki' katongkonan, la langanki' alang, sitarru' lantang 23, 27. Sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna sia nene' Andri, nene'na Andri Sarapung. Rampo tongkon mempatu lako bapakna Jepri. Katongkonan kamarintinanna nene' Yos, nene'na Yos jong mai Padang Sampo Palopo. Rampo tongkon mempatu lako sia bapakna Jepri. Katongkonan kamarintinanna bapak Neni, bapakna Neni Tiromanda. Rampo tongkon mempatu lako bapakna Jepri. Katongkonan kamarintinan Mama Yopi, mamakna Yopi Kampung Baru. Rampo tongkon mempatu lako sia bapakna Jepri. Mintu'na to, mintu' rombongan rampo kaboro' tutun lako sia bapakna Jepri. Lumba tarru'ki' katongkonanta la mentama 30 sitarru' lantang 33. Kutole pa mintu'na to, la mentama lantang 30 sitarru' lantang 33. Sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna nene' Yul, nene'na Yul lo' mai Kantaran. Rampo tongkon mempatu lako to balu. Katongkonan kamarintinanna nene' Restu, sia nene'na Restu inde Suaya. Rampo tongkon mempatu lako to balu. Katongkonan kamarintinanna ne' Elma, ne' Elma inde Suaya. Rampo tongkon mempatu lako to balu. Katongkonan kamarintinanna sia nene' Lia, nene'na Lia Pantang. Rampo tongkon mempatu lako to balu. Katongkonan kamarintinanna sia nene' Ibel, nene' Ibel lo' mai Kantaran. Rampo tongkon mempatu lako to balu. Mintu'na to, mintu' rombongan rampo tongkon mempatu mali' tutun kaboro' lako to balu. Lumba tarru'ki' katongkonanta la mentamaki' lantang 30 sitarru' lantang 33. Katongkonan kamarintinanna bapak Jesen, sia bapakna Jesen jong mai Batu Papan Makale. Rampo tongkon mempatu lako nene' Sindi, la mentama 15, 17. Katongkonan kamarintinanna nene' Asti, nene'na Asti dio Mengkendek. Rampo tongkon mempatu lako sia nene' Pania, la mentamaki' lantang 23, 27. Katongkonan kamarintinanna nene' Elma, rombonganna passane'na Elma inde Suaya. Rampo tongkon mempatu lako nene' Chandra, la mentama 15, 17. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Epa, mamana Epa Bola. Rampo tongkon mempatu lako Mama Lotis, la mentama lantang 15 sitarru' 17. Lako pasusi mo sangarara'ta pa'gantanan bulawanta, nalambi' randanna pudukki dao te tongkonan kada. Nadete' bokallengko, nalinaki dao te panitona pangullian, na kukua tabe'. Denni manii sangarara'ta pa'gantanan bulawanta, tanda bu'tuntaraka, pempatuantaraka, tang maleso. Lidanta mapili', pa'peranginta tama talinga duanta kukua tabe'. Takaringanan kaleta, tarampo pakalolo inde meja protokol, nasumpu lolokna upu' pendaunanna tu jona katongkonanta. Iyo, tabe' lako kita sallu rara sallu buku, tu manda' panariatan lo' lantang karampoan bo'yo'. Bintinna loloan kaisungan to mata'ka kukua tabe'. Tabukai ulang suleng karara'ta, tako karan koni kallentengta, tatibe rupela lako inan tu napatiroangki' to ma'rapu, la tanai patarru' katongkonanta. Nakuami kadanna to ma'rapu tallang, sumpu pudukna angka to ma'kaponan ao' inde, bali tedongna sangsamba na yogana. Anak nadadian bingsu nakenakan makalima'na le'to barra'na polo kaindi'na. Mintu' sese dua te po apa'na le'so karuanna. Lalu sabulan dan nabidang 32 inde dao ma'dadi kumua, mintu' napa'inan kaloa'ta. Rampo tongkon tutur sinikkanan lan te salunna bating kalo' lalanna mario. Langan kitima ma'bulo lallong kirande ma'ao' tang gede sionde nasauba. Iatu katongkonanta la sumpu lolokna la upu' pendaunanna. Nasumpu lolokna kamarintinan upu' pendaunanna kamadandenan. Tapada sule bang umba banuanta massola nasang lolokon tanah lo. Pudu tu malumpuran paulalean. Kita tapada la dua massambayang langan Puang Matua tau tangga dalam kita tau tu mampu pada rata tau di surga batara tua. Tidak Puang di surau koran di berita susah yang di sampan tau di kanan kaisunganna. Natontong orang itu solo kene memang talu mele. Na bola tu isang pinda na bikin kita tamarendeng ta masakke mari marbikin massola nasang. Natoyang ururan dan nalaman te mai bala. Bala sambil mendepan kirakan dan kesanggaman. Tasule bang tito dolen tege. Lumok kontang dia semua butuh lakukan bantuan. Selamat lakukan kita saudara.